السلام علیکم دوستاک۔ دوستاک انت حال ءِ؟ پین خیر ءِ؟ جوڑ مسنورے؟ کرونا وائرس نا حوالہ اٹ انت حالاکو؟ نن تے دائسکا تینے بند تخانن، تینا خلق آتیٹی اُن، پیش تمپنہ، ہچ خواننہ، کتاب خواننہ، نوشتہ کینہ، نمے کہ دوست آتے کہ ویڈیو جوڑ کینہ۔ منہ دے مہالو ای سبینہ براہوئی نا اسہ انٹرویوس تسٹ کہ ہرا بنفک ای آن لائن امر براہوئی ہیل تیوہ مچا دنیا ٹی۔ تو او ویڈیو ءِ مخلوق بھاز پسند کرے اور کنے گزارش کریر کہ سبینہ آن پابو کہ ننے بنفک آخر او آن لائن ہرا سافٹ ویئر ءِ، ہرا ایپ ءِ ہرادے او یوز کیک، ہرادے او استعمال کیک، براہوئی ہیل تیک، ہمو ایپ ئنا بارو اٹ ننے معلومات ایتے۔ تو اینو سبینہ ءِ نن خواست کرینن کہ ہمو بارو اٹ ننے بنفے او آن لائن براہوئی خوانفک تو ہرا ایپ ءِ او یوز کیک اور امر او آن لائن خوانفک، ہمو حوالہ اٹ اینو ولدا سبینہ تو مچ چنکو کچہریس کرون اور اوڑان ہرفون کہ آخر او امر ہرا ایپ ءِ استعمال کرسا، ہرا سافٹ ویئر ءِ استعمال کرسا براہوئی ہیل تیک مخلوق ءِ، اور مچہ ہندا ہم ہرفون تہ کہ براہوئی ہیل تننگ والا اونا کاریم اخہ مونی ہنانے۔ تو ببو کہ سبینہ تو اسہ کچہریس کے۔ السلام علیکم سبینہ گودی، انت حال ءِ؟ پین جوڑ ارے؟ وعلیکم السلام، بالکل ٹھیک ٹھاک ءِ۔ امر ہننگ ٹی ءِ نما براہوئی ہیل کننگ والا کاریم؟ بھاز جوان ہننگ ٹی، بلکہ بھاز پین بندغ بسنو کنے ہمو ویڈیو نا وجہ، پارینو ننے بھی ہیل ایتک، تو مطلب بھاز صحیح ہننگ ٹی ءِ۔ داسہ اسہ دے ٹی ارا کلاس ایتیوہ صوب شام، ہنداخہ بھاز بسنو کنا۔ اچھا، تو پین ممبر ہراکا ہراکا بسنو، ہندا پاکستان نا ءُ یا پیشن نا ملک ئنا ہم گڑاس دلچسپی نشان تسنو؟ او زیادہ تر پاکستان نا ءُ، پر دبئی آن بھی بسنو، ایلو سعودی آن بھی بسنو۔ تو انت انت پوسکنو گڑا، گڑاس امپروومنٹ مسنے، گڑاس ہیل کرینو مچٹ یا دائسکا ہمے لام و تے والا چکر آتیٹی ءُ؟ داسہ امپروومنٹ مسنے۔ اچھا۔ امپروومنٹ مسنے، ای ہندا مطلب پارینٹ تہ کہ امر تینا ٹنگ موومنٹ وغیرہ تے ہر گڑا تے صحیح طرح ایکسپلین کرنٹ تہ، مطلب امپروومنٹ ہمو خنانٹ۔ تو ہرافتے امپروومنٹ مسنے او زیادہ نرینہ آکو یا نیاڑیکو، زیادہ دیر امپروو کرنے؟ ای اون ہتنٹ کہ دیر زیادہ زو ہیل کننگ اٹ، پر ہندا ہیت ءِ کہ ہرا بندغ آک پین کس ئس کہ ہیل کننگ اٹ، مطلب سنگت ئسے کہ تینا یا سیال ئسے کہ تینا، اوفک بھاز زو کننگ اٹ، ہرافتا است ارے نا اوفک بھاز زو ہیل۔ گڑاس دلچسپ واقعہ، گڑاس دلچسپ ہنو ہیت، ہیل کننگ نا وخت آ؟ بھاز جوانو اسہ گڑاس ریسنٹلی مسک، دا بندغ ئس پارے کہ ای ارے نا تینا سنگت تو ہیت کننگ کریٹ براہوئی، چنکو چنکو گپ کریٹ کہ، تو پائے ہنداخہ خوش ئس او بھی، کرے ہنداخہ خوشی مس کہ ہنداخس ہیل تننگ کریٹ تہ اودے۔ پین بھی بننگ اٹو، ای کلاس آتے تینا مچہ چینج بھی کننگ اٹوٹ کہ انت صوب شام کیو تہ، ایلو پین بندغ آتے بھی ہتنگ اٹوٹ۔ دیسکہ کنا کلاسز آک مطلب پورو متنو کہ پین بھی بندغ بننگ اٹو دیسکہ۔ امر نم تو انت آ رابطہ کیرہ؟ ای میل آ رابطہ کیرہ؟ کنے، کنا ہندادے کہ ای بھاز سوشل میڈیا والو بندغ ئس افٹ کہ ای تینے مر تخوہ ہمو گڑا تہ بھاز ٹائم ضائع مریک انت۔ تو ای انت کیوہ، کنا ای میل ارے، بندغ آک کنے ای میل کیرہ کہ دا سکھنگ خواہک یا پین بندغ ئسے نا پارہ یا تینا پارہ، ہمو کنے پاوہ تہ کہ دا لنک ءِ دہن مرو جوائن۔ تو امر ہیل کیرہ، انت طریقہ سے؟ مہالو نی مچ بنفیس، داسہ زیادہ ننے بنفوس کو انت سافٹ ویئر اسے ہراڑا امر مچا دنیا تو امر کنیکٹ مرے؟ اسٹ سافٹ ویئر اسے ہرا اینو پگہ بھاز استعمال مننگ اٹی ءِ، زوم ایپ پن تہ۔ دا ٹائم ہراتم ہر گڑا لاک ڈاؤن مسنے، بند مسنے ہر گڑا، زوم ایپ ہندن ءِ کہ بھاز بندغ آتون میٹنگ کننگ کیرے، انت ایلو کل ئنا ویڈیو بھی مریرہ، آڈیو بھی مریرہ، آسانی ٹی ہموڑے میٹنگ ہولڈ کننگ کیرے۔ زوم ایپ آ نم ہیل تیرے، زوم ایپ نا پین انت انت فائدہ کو، انت انت بندغاک او اگر اودے ہیل کیر یوز کننگ تو اونا انت انت پین فائدہ کو، انت انت کاریم زوم ایپ آن ہلنگ کینہ نن؟ زوم ایپ ءِ ہندادے اینو پگہ اسکول آک بھی بند مسنو، ٹیچرز آک خوانفنگ بھی کیرہ، ایلو مطلب اگر میٹنگ نما کروئی ءِ، ہر گڑا بند مسنے، بندغاک بننگ کپسہ، میٹنگ آسانی ٹی کننگ کیرہ، بھاز بندغ آتتون اوار، ایلو بھاز مطلب فائدہ تا اریرک۔ او ہندن آسانی ٹی آن لائن فری بھی ارے، ایلو بھاز بندغ آتتو بھی مریک۔ تو ننے مچہ ہمو کمپیوٹر ءِ ملورے بنفورے کہ دا زوم ایپ ءِ امر یوز کیرے تاکہ ننا مخلوق، ننا ورناک اودے یوز کیر، تین تین تو رابطہ کننگ کی، ایکو بھی تو میٹنگ کننگ کی، اور وخت وخت اس نن براہوئی ٹی وی آ کسے نا انٹرویو ہلین تو نن ہم زوم ایپ ءِ یوز کین تو ننے ہمو گڑا مچ بنفنگ کرورے؟ جی، جی، بالکل۔ انتا بنفورے؟ تینا کمپیوٹر آ کرورے؟ تینا لیپ ٹاپ آ ای بنفیو نمے۔ چلو، داسہ نم تینا لیپ ٹاپ آ گڑا ننے ہم مچا گڑا ءِ بنفو۔ ٹھیک ہے با۔ کل آن مالو نمے زوم ءِ ڈاؤن لوڈ کننگ کے کروم آ ہنوئی مرو، ایلو سرچ کروئی مرو ڈاؤن لوڈ زوم۔ ڈاؤن لوڈ زوم نم امر سرچ کریرے، دا بھاز آپشنز برور، پر کل آن مالو آپشن برو ڈاؤن لوڈ سینٹر زوم ئنا طرف آن، زوم نا ویب سائٹ نا طرف آن۔ ہموڑے بھاز آپشنز مرور، پر ہرا آپشن ءِ نمے کلک کروئی ءِ، او مرو زوم کلائنٹ فار میٹنگز۔ ہمونا شیف ڈاؤن لوڈ بٹن اس مرو، ہمودے خلورے۔ امر زوم کلائنٹ فار میٹنگز نا ڈاؤن لوڈ بٹن ءِ خلورے، ڈاؤن لوڈ شروع مرو۔ ایلو امر ڈاؤن لوڈ مسنہ، نم اوڑا کلک کرورے تو انسٹال بھی تینٹ مرو ہنو۔ امر انسٹال مسنہ، اوڑے ارا آپشن نشان ایتو، جوائن اے میٹنگ یا سائن ان۔ نمے انت کروئی مرو، اگر نما اکاؤنٹ اس اف تو نم تینا اکاؤنٹ اس جوڑ کرورے، سائن اپ ہنورے، یا اگر نما اکاؤنٹ اس ارے نم سائن ان ہنورے۔ ہندا ہڑتوم آ تینا اسٹ گڑاس کرورے، نم تینا اکاؤنٹ ہنورے زوم انا۔ امر نم تینا اکاؤنٹ ءِ ملنگارے، ہندا اسکرین نمے خننگو۔ اگر نمے تینا پروفائل ٹی مچہ چینجز اتوئی ءِ یا گڑاس بھی کروئی ءِ نا، سیٹنگز آتا ہنوئی ءِ تو نم تینا سیدھا دو نا کنڈا ہنورے، ہموڑے چینجز کننگ کیرے۔ ایلو اگر نمے میٹنگ اس جوائن کروئی ءِ، کس اس نمے میٹنگ اسے کہ توار کنے، نم جوائن میٹنگ آ خلورے۔ ایلو اوفک ہرا نمے پروفائل آئی ڈی تسنو، ہمودے لکھسا، تینا پن ءِ لکھسا میٹنگ ءِ جوائن کننگ کیرے۔ تینا او ہم غیرانی اللہ، تینا او ہم غیرانی۔ جی جی براہوئی بولی اے، مڑداتا مچا ٹولی اے۔ سندھ بلوچستان انا، مڑداتے ہم خود گودی اے اللہ، مڑداتے ہم خود گودی اے۔ ایلو اگر نمے تین کہ میٹنگ اس تخوئی، نم خلورے شیڈیول آ۔ ایلو شیڈیول آ نم تینا لکھورے ٹاپک انت اسے میٹنگ نا نما۔ ہرا دے تخورے تا، ہرا وخت آ مرو نما میٹنگ، دا پورا فارم ءِ فل کرسا نم تینا میٹنگ ءِ شیڈیول کرورے۔ شار گچین پنجگور ارے، مستونگ ٹی انگور ارے، خان قلات نا میری اے، اوفتا سلام اے پیری اے اللہ، اوفتا سلام اے پیری اے۔ داسہ نم تینا ہنورے میٹنگز آتا، ایلو ہموڑے نما کلاس سے ہرا بھی نم تینا میٹنگ ءِ تخانورے او ہموڑے مرو۔ اگر نمے کس اسے تینا میٹنگ آ توار کرفوئی، نم کاپی انویٹیشن آ خلورے، ایلو کس اسے ای میل گدریفوئی ءِ تو ای میل آ پیسٹ کرورے تہ یا تینا واٹس ایپ آ پیسٹ کرورے گدریفورے تہ۔ ایلو اگر نم تینا کلاس اسٹارٹ کنے خوارے، تینا میٹنگ اسٹارٹ کنے خوارے، نم اسٹارٹ بٹن آ خلورے، ایلو نما میٹنگ اسٹارٹ مرو ہنو۔ دادے دہن میٹنگ نما اسٹارٹ مریک۔ نم پارٹیسپینٹس آ خلورے، نمے خبر تمو کہ دیر دیر نما میٹنگ ءِ جوائن کنے۔ چیٹ آ خلورے، نمے اگر اوفتے گڑاس گدریفوئی مرے، لنک اس گڑاس، چیٹ آ نم گدریفنگ کیرے۔ اگر نمے اسکرین ءِ تینا شیئر کروئی ءِ، تینا لیپ ٹاپ آن گڑاس نشان تروئی، ہمو بھی کننگ کیرے نم۔ ایلو امر نما میٹنگ ختم مسنہ، نم خلورے لیو میٹنگ ءِ یا تو اینڈ میٹنگ ءِ۔ اینڈ میٹنگ فار آل، کل کہ میٹنگ ختم مرو ہنو۔ تو اگر نم ہندا آپشن ءِ سلیکٹ کریسرے کہ نما میٹنگ آک ریکارڈ مریر کارہ، ہراتم نم شیڈیول کننگ اٹ اسرے، نما میٹنگ آک ریکارڈ تینٹ مرور ہنو، سیو بھی مرور۔ داسہ ہندا اسہ طریقہ میٹنگ اس جوائن کننگ کے یا میٹنگ اس تخنگ کے۔ تو سنگت آک خنارے کہ گودی سبینہ براہوئی نمے بنفے امر زوم ایپ ءِ استعمال کننگ ءِ، تا بھاز فائدہ ای او گڑاسے۔ ای گزارش کروٹ کل سنگت آتے کہ ہندا زوم ایپ ءِ استعمال کیر، ہکو بھی تو آن لائن میٹنگ کیر، اور اگر کس اسے خوانفنگ نا کاریم ءِ کننگ کیرہ، پین جوانو کاریم آن لائن کننگ کیرہ تو دا زوم ایپ آ کننگ کیرہ۔ ای خاص طور براہوئی زبان آ کاریم کروکا ادیب آ، شاعر آتے، محقق آتے ہم خاص گزارش کروک او زوم ایپ ءِ استعمال کرے۔ انتئے کہ نن براہوئی ٹی وی نا پارہ غان ہم ہندا فیصلہ کرنن کہ چونکہ نن پیشتنگ داسہ ہننگ کپنہ، حالت آک کرونا وائرس نا خاطران صحیح افس تو نن ہم ہندادے کہ زوم ایپ نا ذریعہ بھاز زو سنگت آتیتو رابطہ کرون، اوفتا انٹرویو کننگ، اوفتا شعر و شاعری بننگ، اوفتان تحقیق نا حوالہ اٹ ہم نن ہندا زوم نیٹ ءِ استعمال کرون۔ تو کنے یقین ءِ کہ سنگت آک بھاز زوم نیٹ نا ماہر مرور اور بھاز آ بھاز ہنداڑان فائدہ ہلور۔ نن انشاءاللہ زو نم تو زوم نیٹ آ رابطہ کرون۔ کنے امید ءِ کہ نمے دا پروگرام خوش بس۔ انشاءاللہ دہنو پین زیبدارو پروگرام ہم براہوئی ٹی وی آ نن شینک کرون۔ تو سنگت آک نمے آ اجازت خواہنہ۔ اللہ حافظ۔